Ibamukira umentheka nontu bonthe tu nangi nuku ni ati aciari ba cukuru ya primary ya Mutethia muthenya uyu rwari ibethirite bakiandamana na nyumene gutonya cukuru bakimeneria utungiria bo mwarimu munene wao. Bariuga ati mwarimu nindi arikira mawatho we wengwa kinya ati bairite kana kwaraniria na kamiti ya cukuru kana kinya kuria aciari na nindi ibakwenda athamwa. Bariuga we na mukarigiti wa cukuru barigita buria bakwenda cukuru ni untu buria nindi bwithirite bwi bathurakia bunene. Mawira Kirigia kato ecio. Bau ni aciari ba cukuru ya Mutethia Primary ntere cia Timau gicigone kia Buri, baria bakinyite njira na kwandamana, bakimeneria mwarimu munene wa cukuru iu omwe na mukarigiti wayo, baria aciari baugite barita ngugi ciao bonka ja njogu ya kiirithia nkandone batende aciari kana kamiti bamenya uria cukuru iu yendereaga, gucokeria aciari bubui boria biuria na nkuruki winyangi bwa mbeca cia cukuru, na aria aritwa batindaga njirene bengiri mbeca batikumenya ni cia ii gatigati ga mantu jangi kathumba. Tikwenda Mwangi na Ndangi bethirwe cukuru neu. Ibwije bwega mono, Ntoinoti natutigire atiga banga cukuru. Mwangi eja, mieri ithatu ikithira we ang'eretania cukuru. Atabwete kinya mucemanio jumwe. Kwina mwaka ndo. No mbeca bukwija bugitagua nja. Ibukwenda gwita mbeca iu kaere? 970 cia magerio na guti gintu ja kiu. Nacio micetho. Aana bonthe batindagua barabarene. Na endi ticha nwa tuthithairie uu eturumaga tukirawa twina mianki mianki. Oga ni endi ticha uju. Kuuma Mister Inoti atutigire, mwanka naarua baatu aciari ba Mutethia tutiuruka. Tugeeta obisine kuromba rutha, tukengwa. Already baatu iturutite nyama kiro 8, tukirawa icha kuruta na aana, aana ba CBC. Naregere gukara nthi na PTA teacher members, naregere gukara nthi na BOM. Kwou mwanka thaa ii aciari aba baranogere, na bakinya na ku-react na ikwona uti njira ingi, no ngabetire demonstration. Nontu bwa mbere mbeca iria bagwitua, batikumenya mbeca ikuma, kamiti itakara nthiguru ikurukia mbeca iria aciari bagwitua. Mwana arokere ikwanua, kinya ureta bisi, akengerwa rimendio, ibakwira tuition. 950, mwana tou nengirwe. Orokere mwana yo. Aciari bau baria bena muthuro jumunene, nandi baugite batina bungi, indi no mwanka endi ticha uu na mukarigiti bakunja nthama na kumbuka, na kwebera cukuru iu bururu, bakiuga kinya niambiritie gucoka na nyuma. Education naije, chibu naije, uti muntu utije. Twaeja na aciari bonthe twitite Mutethia Primary. Ikenda twarie na anene betu, tubaa matakwa jetu, nteto iu ithithike narua. Na mwarimu atwakinyania nawe, tutiumba kuumiria gwitania nawe nontu aana betu berea kuria aciari bakurea magana. BOM buiye ya cukuru iu, i na airi, bathurawa ibao, bacurawa ibao, kwou chairman na headmaster iba bakaririte cukuru iriku? Iu ya Mutethia, kwou turenda baatue tuwe bonthe ipeo. Uni iromba riakwa ndenda atiri, kethira mwarimu, chairman na headmaster batithondeka cukuru, nontu bararemwe kuthondeka cukuru ja uria Kinoti athondekete. Turenda baumare, bangi beje. Uria tukwenda, gintu kia mbere, muntu ugwitwa chairman Ndangi ambe ebere cukuru, na Mwangi endi ticha atwebere cukuru. Atwebere cukuru. Cukuru i mbere iratwire kwa number two. Ndene Buri County, thaa ii niyo ya kurigia. Nyuma ya maabitha kuuma obisine ya kithomo ya Buri West, o amwe na atongeria bangi gutonyera na kuuria andiki ba nteto betere bakabarire nyuma ya gikaro na aciari, bo ni buringite iiga nyuma yao kuthiria mucemanio na guciitira bururu baticiugure kana kinya kugamba mugambo jumwe. Nkiripotera Weru TV kuuma cukuru ya Mutethia Primary wandine ya Timau gicigone kia Buri, mbita Mawira Kirigia.